Tenemos una sólida raíz indígena de la cual estamos muy orgullosos. Y creo que la premisa es esa. Para mí, los mexicanos somos iguales en derechos y obligaciones, indígenas o no indígenas, y que debemos hacerlos efectivos. Pero también tenemos que respetar su manera de ser, su manera de pensar, su cultura. 5 años de acciones. Míndakuasptiksï 14 mil millones de pesos k'uiripu indígena tsïmanki ixu Méxiku anapueka. Íni tuminani terujkani ka sáni jukari marhuatanhaspti paraka uinhaperani jurhentpekuani, tsinap'ekuani, k'uiripuni exentani, mimixekuechani ka para jukaparharatantani indígeneri derechuechani. Jarhuatastiksï iretechani paraksï uinhaperantani tsïmeri uandakuechani. Eratseantastiksï ka úantastiksï takukukatechani tsïnka karakata jaka juchari uantakua jimpo. Mónarhitantastiksï témpini tanimu takukukatechani enka eranharhik'a k'éri juramukuani Constitución de los Estados Unidos Mexicanos arhikata. Ístu eratseantastiksï uantakuechani. Institucionicha májku ánchekorhesti. Jurhentastiksï 328 k'uiripuni tsïmani úaka uantatspeni k'uiripuechani enkaksï ónakuatkorherini jauaka. Jarhastiksï 266 k'uiripu tsïmanka ánchekorheni jakaia k'uiripu indígenani jinkuni tsïnka ónakuatkorherini jaka. Iámentu k'uiripuni jinkunksï ánchekorhesïnti. Ka ístuksï jánkorhentasïnti mítetarpeni derechuechani tsïmani indígenecha jatsikorheaka. Ísï jimposï i jimpa censo xarhatajti 15.7 millones k'uiripuni tsïnka indígeneka, ka janhasti 6,900,000 k'uiripu tsïmanka úka uantani ióntki anapu jásï ma uantakua. I arhikuekasïnti eska iásï sánteru uánekua janhaska tsïmanka jukaparharatanta tsïmeri mimixekuani. Iretecha jimanka irekanhaka 40 por ciento indígena, xarharasïnti eska iásï sánteru sési irekanhaxaka ka nóteru xáni kómu janhania. Marhuatanhasti tuminani 11 por ciento para jarhuatani iretechani. 5 uéxurhikua jimpo mámaru ampeksï úntskakuasti. Marhuatanhasti 25 por ciento tuminani paraksï mámaru ampe úntskatarani ka paraksï chénempuechani mámaru ampe jatsikorhenapirinka. Ísï jimposï, ekaksï jaka 10 técha, 8-ksï jatsikorhesti luz, i arhikuekasïnti eska 2005 para ixu karharaska 4.7 por ciento. 10 técha 7-ksï jatsikorhesti itsï ampanharhiri, 54.4 por ciento técha jatsikorhesti drenaje, 58 por ciento k'uiripu jatsikorhesti tsinap'ekua, 79.5 por ciento tumpicha ka marhikuecha tsïnka jatirika 15 uéxurhikua k'amakustiksï ma jásï jurhenkorhekua. Iásï karharasti 4.4 por ciento k'uiripu tsïmanka úka karani ka arhintani tsïmeri uantakua jimpo. Íni jásï ánchekorhetecha, úkorhesptiksï tallericha iretecharhu, ka xánksï tánkorhentasïanti 25 iretecha paraksï jurhenkorheni. Jarhastiksï 3000 ánchekorhetecha paraksï jukaparharatarantani juchari mimixekuechani. Kánekua sési marhuastiksï ánchekorhetecha. Iásï k'uiripu indígena tsípekua jimpo uinhaperantasti tsïmeri uantakuani. 5 uéxurhikua kánekua ánchekorhenhasti eratsepani sési irekakuani.